Engajtsï jimajkani irekapiringa enga ióntki anapu Diósïri karakata jápka, irekapiringajtsï k'éri juramutiri juramukuarhu ma. Uánikua ima k'éri juramuticha uandasïmptiksï eskaksï diósïchaspka ka uandasïmptiksï eskaksï Diósïni jálaspka. Alikuekaxati eskaksï jatsispka juramukua k'uiripuecha jinguni, ísï jimbo juramukuasïmptiksï ka úkulisïmpti naninheni na imecha uandapiringa. Imechaksï úsïmpti alini ambesï ambakiti ambepi ka ambesï no ambakiti ambepi. Inde k'éri juramuticha jolenhasptiksï imechari anhanhikua úkulitachani anhantskuani, ebreo jimbo alikuekasïndi selem. I uandakua alikuekasïndi diósï úkulikata. Ka Israeli anapuecha no ísï ixosïmptiksï k'éri juramutichani eska diósï ambe, jimboka alinhasptiksï eskaksï nómeni úpiringa diósï úkulikatachani. Ísïmindu, ka inde kánikua sési ambesti jimankani ka imani jásï iriekuarhu. Jini Israelio ísï eratsinhasïmpti eskari no úaka Diósï tsípitini sáni úntani ka mámaru jalati diósïchani úkulioni jalani. Ka jalajti mátaru eratsikua, eska k'uiripu no úaka mámaru jalati diósïchani úkulioni jalani, jimboka Diósï újtia imeri úkulikatachani. ¿Nátsïni ísï úski Diósï? Jucha ixeni nanina uénasïnga alini Diósïri karakata. K'uiripu engaksï uénanga ixeni karakatalo jindesti Diósï. Ima jindeti enga jatsika juramukua iámendu ambelo enga kueroka. Ima uandasïndi ka kuerokata kulajchasïndi. Ima alisïni ambesï ambakiti ambe ka ambesï no ambakiti ambe. Alikuekaskasï eska imajkusï jindeka k'éri juramuti. Ka tátsekua mátirku ixesïnhasï jima enga Diósï kueroka iámendu ambe. Diósï kuerosïnga k'uiripuchani, ka ísï uandasïndi eskaksï iámenduchi májkuani jálaska eska Diósï. Ima íntsouasïndi iámendu k'uiripuchani uinhapikua ka sési jásï juramukua. Ka ísïmindujti, Ta Diósïsï ísï uandanti. Ima aliosïni k'uiripuchani eskaksï juramukuaka palakpinini, ka eskaksï sési anhaxulhiuka juramuni. Inde juramukua enga ióntkiti k'éri juramutichakua úmpka jatsini, Diósïri karakatalotsïni alisïndi eska inde juramukua iámendu k'uiripuchariska. Ísï uandani ióntkiti kánikua k'éri ka méndaruni jásï ambespti, jimboka iámendu k'uiripucha alinhastiksï eskaksï juramuaka sési ixu palakpini iámendu k'uiripu jinguni. ¿Ambe alikuakaxki inde? ¿Naninaksï úa iámenduchi sési jimbo juramuni? Jénesisi karakatarhu íntsinhasïnhasï ka alinhasïnhasï eskaksï sési ánchikuliuka tsïtsïki jatakuarhu. Ánchikulini tsïtsïki jatakuarhu. Jo, tsïtsïki jatakuarhu, k'uiripu juramusïndi icheriorhu taleparini ka ikaraparini ambe ma, enga ánchitanga iámendu icheri uinhapikua ka úni eska jumbangu ambe andaruka ka k'uiripini. T'irekua ambe ikarani ka íntskuani mátaruchani. Jo, ka ísïjtu k'uiripu ma k'éri ch'urukuachi kúngulintani, engaksï tátsekua ma k'éri iriekuaka, ka engaksï ma k'éri iriekuaka tátsekua irietachi úkulisïnksï. Enga k'uiripu niranga ánchikulini ka ixejparani mátaru ka mátaru, ánchikulikuachani úani ka irieta k'ératichani, engaksï iápuru ísï itsakuliuka ka ísï nipoti iámendu ambe. Ka ísïjtu juramukua jatsini, indeti sési jimbo ánchikulini ka kueroni jumbangu ambe mánda pauani. Jo, juchasï ísï p'akajchukuni palakpinini, inde jindeti ánchikulikua auandalhu anapu iámendu k'uiripuchari. Iámendu ambe ambakiti ka k'uiripucha mámaru ambe úsïnksï kánikua sési jásï ambe, ka ísïtuchi kuerosïnga kánikua no sési niátakua ambe, ka iámendu ambe engaksïni tsípiti iuanga, náka ambe sánderu sésipiringa no juramukuarhu jalanhsï. Diósïri karakata uandasï íni ambe. Jima Jénesisi karakatarhu Diósï íntsouaspti ka jurajkuspti k'uiripuni eskaksï irakupiringa nanina juramuni. Sési jimbo juramuasï ka jaluetouani mátaruchani sési jalani, ísï eska Diósï na alinga ambeski sési ambe, óksï Diósïni tátsepani jurajkua ka únksï ambe engaksï imecha sési ixoka, ánchitanksï imeri juramukuani ka jindiajkusï sési jalani. Uandantskuarhu alisïni eska k'uiripu úsïnga ambe enga imecha jindiajka sési ixokaksï imechari eratsekua jimbo. Ka ísïtsïni aiangusïndi Diósïri karakata naninha na jaka k'uiripuchari ambe. Méngichaksï úsïnga sési jimbo ambakiti ambe, ka tátsekuaksï nákuruksï sési ambe uékukua úni, imani ambe úsïnhasï enga no uétalinga, ka kuerosïnhasï kúchikuani jásï ambe ixu palakpini. Ísï irekaskaksï eska ónkata juramuticha engaksï no ma únka sési juramuni. I uandantskua no ísï k'amalhusïni. Diósïri karakata alisïni eska iámendu ambe sési niántaska, jimankani enga Diósï kúngulintapka k'uiripu jinguni Ta Kristuni jimbo. Imajtsïni ixerati nanina xalarasïnga sési jimbo juramuni eska ne k'uiripu. ¿Ka naninajtsïni ixeraski? Ta Kristu ísï juramujti eska jántspiri ma ka jirinhakuntasïmpti eska mátaruchi sési japiringa, ka nónima jinguni k'éri úkulisïmpti, ka imeri p'íchpirichani ixenchouasïmpti, ka ísïjtu imeri no ixenchpitichani. Indeni jásï juramukua no nani uéjkini ixenhantasïndi. Ka no xántkuti, Ta Kristu uandati naninha na k'amalhukunhani xáni k'amanhalintskua ka ualikua ambe jinguni engaksï kueroka, jimbokaksï kánikua kuíchekuani jámaskia juchari juramukua jinguni. Ima iámu ambe ixeni jalasïndi, ka jurajkusïndi eska inde ambe uándikuni jauakia. Imecha engaksï karaka jumbanha Diósïri karakatani ixerasïntsïni eska Ta Kristuri tsíntskua jimbo jalaska jumbanha ma xanhari enga mítakulinga iámendu k'uiripuecha jimbo. Ta Kristu jindeti engajtsïni jumbanha ma k'uiripuni ixerani jaka. Jo, ísï jimbosï ísï alini Ta Kristuni eska Diósïni jásïska o eska jumbanha k'uiripuska. Ka no xántkuti, jakajkusïnksï eska Ta Kristuri auandarhu anapu tsípikua ka imeri uinhapikua juchani kóni jalaska, ka ísïtsïni ambajkuntasïni ka úkulintasïni juchari tsípikua ka uinhapikua. Íni ambe kánikua sési kolokulisïni, ¿ka nanina jimbo úsïni ísï úkulini? Ísï sáni úkulisïndi, Páblu jurhentpiti uandati eska xalarasïnga k'uiripu jinguni enga uinirini jaka Diósïri uinhapikua ka Ta Kristuri Espiritu, engaksï uinirini jaka Diósïri uéperakua, tsípikua, mintsikulikua, tekontskua, ixenchpikua, kaxumbikua, sési k'ámpeni ka no ikiamusïni ni kulurhu jásïni. Ima uandasïndi eska inde ambe jindeska jumbanha k'uiripukua enga Diósï uékanhka kuerontani jucha jinguni, juchasï úkulintasïnga imani Diósïni jásï k'uiripu engaksï ambajkunhantani jaka, engaksï xanharuka íni ánchikulikuarhu ka k'uiripuni ambajkuntani. Sési jimbo ísïti uandantskua Diósïri karakatarhu ísï aliparini k'amalhusïni: Palakpini jumbanha úntskata ma, jima enga Diósï imeri uaxantsikuarhu jaka, ka imeri jántspiricha ima jinguni, ka jántspirichasïsï juramuni jati jima palakpini jumbanhio, xanharaparini jumbanha icheriolu enga nótki nimani niárani jaka, ka Ta Kristu jindeti imechari Diósï ka enga ambajkuantonka.